你怎么没去呢？我都没去呢。 对啊，那边有海盐呢。这里盐巴这边。 这里盐巴这边。那个李老师要去腌了，可能他要带那个。 完了，完了。 Ay, ira, ira, manay ta ira, ira ko. 这样子。Ira tira sangkay. Sangkay. Ira tira toki. Lawat mafara. 那个箱子，那个水管， 那个。在哪了？在哪了？对对。这个才好吃了。这个也要拍， 对啊。 哦，腌肉是腌这种的，这个是这个才好吃。哦，有一点瘦肉吗？ 哎，哎，那怎么忙着？ 瘦肉。李老师，盐巴这边。 对。好，我们来那个。 开始了。 干嘛要开始腌了？对。哇哦，好料哦， 肥肉。 哎，李老师，你那个什么不厉害啊？哦，很多啊。那个白水的那一行。行。Rifo! Rifo! Ha? Ira, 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 pono ko binti na makaasay. 哎，老师，有没有？后面呢？啊，有。 Ya fongoh, ya katangtangan, ya fongoh. Ay, ni. Ay, tangtangan. Kowe. Dato pitangtangan. Ya, matongkol. Kakoan ya fongoh. Matangtangay to namo kiya atay misa. 那个鸡肉。Depo no esa, wa. Ha? Depo no. Depo no. Yang tangan, depo no. Saya tunggu. Matira, matalaw mapatay saan ho sa. 当然。好， 这个不能打， 没有人敢去闹他们。 Ito kay manay ta iso ita. Nira, nira, ang cicing terakhir. 到位了，还到位了。 还没有拿进来。 来了，老师怎么很清楚？这个学生。Ay, tomosen ni 李老师, matalaw kapitasan a. Hato, hato, hato. Saan ko 拿起来的嘛。 Kamo san haw, caay ka komaen to simal haw. Komaen to papatekenen sa nira ko. Tahini ato kami singcil han ako. Komaen to sanokay. O sapatenas, sapasimal to firfir ita. Ira nokay ha. Hay.